Manna pangalloang. Eh, teru le. Oh, Cika! Oi. Dede, apa nubiking ini di sini, Cika? Lagi mancing anu, Cika. Mancing keributan? Bukan. Apa sih? Putri duyung. Dede, apa ini? Tidak ada tasina. Mancing ko apa injo kau? Mancing keributan. Idi, kasi baji. Awas sunu. Njo. Apa nyawa sunu, Cika? Ngapai ganu kasiammi, kamma mai tau pona kurang ajar, eh. Ai, dare mako sampe, soro baji ko. Eh, Sangkala. Di mana Madangi? Di sana, didorongi turung. Iya, pentolong. Ayo. Woi, ngapai itu Madang? Kenapa nudorongi turung? Apa salahnya? Kurang ajarki muluna, jadi kudorongi. Apa maksudnya begitu? Bisa ji kapang orang bicara baik-baik. Bisa injo. Tolongi dulu itu tau, Sangkala. Tunggu. Ndak apa-apa jugu, Madang? Ndak apa-apa ji, ya, Saudara. Kenapa bisa kana nakasih dorong ko? Ndak tahu juga, Saudara. Melani kapan tau, ah? Ndak tahu juga iya. Tapi langsung ja nadorong begini. Ndak ada salahnu? Ndak ada. Komantan salah tahu, kau pun orang turun baru nubilang dia salah. Betul, bantuan ku turun deh. Ayo deh. Ai, tunggu mana sebentar, kupanggilkan ko temangku. Awas ko kau. Pajammakkammi anne Madang. Oi, nano Madang. Ngapai ko, Cika? Rinni mako rong mempo. Cata baju-baju rong. Rinni ko. Iya, paeng. Mama orang nyoy. Beda mem baji. Tunggu deh. Mala nek mabana. Kasih kena tebak jagi. Jari, tegang mami. Oh, takkala rambutanna mo mae nilukka, mbe? Iyo, mbe. Injo nai rambutanna. Iya minjo nai kau. Iyo, iya minjo. Eh, nai mo kitta kau. Nakke pa jaga rawa. Iyo. Iya, mau naik. Ih, nakke pa. Takkala nakke mo. Iyo, nakke rawa jaga. Iyo, iyo. Ih, punya bapakna Sangkala. Tinammu jammu dulu, sedih yang mau saya. Dia apa kan sampai? Sedih yang mau dia, biar minum manja. Oh iya, Pak, iya. Ah, nyamanna. Ih. Apa njo napare njo nana ri boko injo? Barang lukka rambutan. Lagi kiri na pun. Darung resse. Apa ni anak-anak na? Ih, belari deh. Be. Ngapa ini anak-anak na? Mantang mako irate, tebagi ko. Teang mo lasso. Ngapa ini anak-anak na? Irate seng ke rambutan. Ih, tidak ji kodong, tidak ji. Burungku ji kucari, lepaski burungku. Injo, tidak ambil ja rambutan. Tidak ada alasan, turun memang mako. Apa burung-burung alasan ini? Wah, turun memang mako. Kutebak ko na tanaung mae. Iya, Om, turun mako. Tidak ji. Naung memang mako, naung memang mako. Iya, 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 kudu. Ngapa naung memang ke rambutan ni, nako? Ah, kenapa mencuri ko rambutangku, ah? Tidak mencuri ka, kodong. Kenapa tidak mencuri ko? Iya. Kulihat ko. Bukan rambutan kucuri. Apa ji? Burungku kucari. Di mana kau tinggal, kak? Di depan, di situ. Siapa namanya mamanu? Subeda. Ayo mi paeng, kuantar ke sana di mama. Tunggu dulu, Om. Sendal. Apa lagi? Sendal. Kudu. Mahal. Ana palukka rambutan, ana palukka rambutan. Dare mako lasso. Di mana mamanu? Di mana rumahmu? Deh, rumahku. Ini? Iya. Eh, Subeda! Ma. Subeda! Om, Ma. Woi, ngapa ko? Apa seng, na seng tu sibukkang mo senda, eh? Uh, kareng, kareng. Ada, ngapa nugegere kamma? Ada, ngapa nugegere kamma? Bapak, ngapa ki? Anne ana'nu Subeda. Mae lukka rambutan ri balla. Astagfirullah, kodong. Ngapa nu pangamadudu na? Ada, kodong. Uh, penton ka. Ngapai Bapak nigegere kamma? Anjo ana'nu, mae lukka rambutan ri ballakku. Astaga, tenanang tu kusseng, kodong. Kasibuka ri balla. Astaga. Kodong. Pintu pae Subeda. Dede, kau pae Sampara. Pore anakku Sampara. Dede, Ah, pusing. Kata ana'nu negai. Bute-bate bagi njo mae. Tete, pore ramai-ramai meme tanja'na, dede. Tau pammai. Tau pammau jadi nak? Iya, iya, iya. Tau pammai kan tu amma'nu tu riolo. Te mege pauangi masa lalua dede. Katena ja Subeda. Masa-masa SMA. Ih, ngapa kusumpangi ini? Bung, bang. Gara-gara pikir jinanga harus sibaji. Nah, dorong ke turun kah. Iya. Woi, Sangkala. Woi. Ngapai injo mae anu? Ih, Yusuf mae ngapai? Nisorong. Ngapai? Be, main jembe. Be. Be, kenapa ini, Jutta? Eh, mencuri ki rambutan tadi belakang rumah. Kayak ini tadi, eh. Iya. Didorong, toh? Iya. Sini, astaga, didorong tadi, Bang. Kenapa banyak sekali masalah itu kau, nak? Astagfirullah, kodong. Memang harus gini, tidak baik-baik ini, anak ini. Betul, nak. Iya. Ini apa mau itu? Bor. Betul. Punna kamma tu pae, sipala popporo mo. Iya, Pa. Kompor, Adi. Kompor. Iya, kompor siaring apa? Jangan lupa subscribe. Jangan lupa subscribe. Jangan lupa subscribe supaya channel ini makin berkembang. Terima kasih. Terima kasih.